Namai Kepeikeu zie 12 kum 2022 bamai hegi gu Zeme News ma nsa ine Zeme kune haimena hangge lia gai ra de lei. Assam Dima Hasao District ge Zeme Assam Police Constable UB benai AB hangge select tewme zi railangbe ge rang gai ra de lei. Dima Hasao District gene Assam Police Constable UB benai AB hangge Zeme je select tewbe mina hang 13me lamui lei. Railangbe ge Kilobe Newme Hewangbe ram pechu ze Assam Police Constable AB hangge select tew gai de lei. Zai pakenabe ge Hewnaibe Newme Hewangbe ram pechu ze Assam Police Constable AB hangge select tew gai de lei. Pakechumbe ge Pakaing Riame Hewangbe ram pechu ze Assam Police Constable UB hangge select tew kau de lei. Zai pamedaibe ge Namdungbe Riame pa ze du Hewangbe ram zai pechu Assam Police Constable UB hangge select tew mei, AB hangge select tew mei, raw gai makbe ziegene pechu lei ze select katew da list du, aige UB mei, AB mei kacheube za raw gai mak de lei. Zai pa mengeube ge Deibuing Pame pa lei ze Hewangbe ram zai pechu ze Assam Police Constable AB hangge select tew gai kau de lei. Zai pa serukbe ge Lalsuibe Tolor pa ze Nchureilo gene zai pechu ze Assam Police Constable hangge select tew gai kau de lei. Kagene AB mei, UB mei kacheube za, aige marasam raume ne raw gai makbe ziegene rang gai mak de lei. Zai pa senabe ge Kelube Newme pa zene Lodiram zai pechu ze Assam Police Constable UB hangge select tew gai kau de lei. Zai pa tesetbe ge Idabe Bauriame pa zene Lodiram zai pechu ze Assam Police Constable AB hangge select tew gai kau de lei. Zai pa sekuibe ge Ipeube Riame pramji zene Longma zai pechu ze Assam Police Constable UB hangge select tew gai de lei. Zai serial number 10 ge Lunkambe Pame zai pramji zene Melangpeu ram pechu lei ze Assam Police Constable hangge select tew gai de lei. Kagene marasam raume ne aige UB mei, AB mei a raw gai mak lei. Zai serial number 11 ge Hungkambe Newme pramji a raw gai mak de lei, list du pechu lei ze Assam Police Constable AB hangge select tew gai de lei. Zai serial number 12 ge Heliwangbe Riame pramji zene Hangrum zai pechu lei ze Assam Police Constable hangge select tew gai de lei. Zai nalangbe serial number 13 ge Pauzeube Penme pramji zene Asalu zai pechu lei ze Assam Police Constable UB hangge select tew gai de lei. Assam Dima Hasao District ge Zeme hang 13 Assam Police hangge select tewme leine ze alam gene best of luck de lei. Peize nangnui peireige kenambe ga ze peize nangnui gu training loi kam lu ze nangnui gu tabam chi chak ze bam chi le ra hangge alam gene haimena ze kelum de lei be kacheube haimena ze rangchi gai kedai de lei. Namai gu kedeirei marasam sa railangbe. Nagaland gu Congress President K Therie kacheubepeu ne sa ze Nagaland gu government na Naga solution zai Naga gu political issue, Naga gu me gu kedei pei nchi rabe ndeu ge ma du penui lungkaibe ga lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Congress President K Therie kacheubepeu ne sa ze anui je government hangge elect tew gai de lei kane Nagaland gu state government ma Naga solution pei nchi rabe ze lu gai lak lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Nagaland ge Naga national workerbe ze gua kangguame ramme aize solution ze pei pe nchi gai ra hangge lunei ze lamui de lei. Kagene Nagaland gu governmentme ne aize Naga solution pei nchi rabe ze lunei ma lau lei ze kacheu lei. Zai pa ne sa ze Nagaland ge Naga negotiation group recognize tew ra nang gu lei ze kacheu lei. Kena pangpat ra hangge agreement sign tew ra hangge nang gu lei ze kacheu lei. Zai Naga solution ngau ra hangge India government zai NSCN IM zai NNPGme mpau cham ra hangge nang gu de lei ze sa lei. Zai pa ne sa ze NSCN IM benai India governmentme ze aize Naga solution hangge mpau chu dibe ze 1997 kum ge mpau chu di de lei ze kacheu lei. Kagene NNPGsme nai India governmentme 2017, kum 2017 gene mpau gai kau rei lei ze kacheu lei. Zai India governmentme nai NSCN IMme framework agreement hangge sign tew gai nibe ze Kepaikeu zie 3 kum 2015 ge sign tew gai ni kau de lei ze kacheu lei. Kagene NNPGsme sign tew gaibe kum ze Kerukeu zie 17 kum 2017 kum ne tew gai kau rei lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Nagaland Congress President K Therie kacheubepeu ne sa ze NNPG, Naga National Political Groups benai NSCN IMme aize Naga solution hangge kampaube ze mpau cham ra hangge nang gu lei ze kacheu lei. Tetibe keu Keramkeu zie 19 kum 2022 mai ge India gu government lam gene AK Mishra kacheubepeu, Naga NSCN IM General Secretary Thuingaleng Muivah kacheubepeu ze Nagaland Hebron camp gene aize Naga solution ndeu ge mpau ra hangge wangkeu kau de lei. Zai Naga NSCN IM General Secretary Thuingaleng Muivah ne AK Mishra benai India gu ETV Bharatme je salia gai ze Nagame ramme solution hanggene kalak ze chai kam de lei, zai kame ramme ze du kalak ze la de lei, chipau ziegene aize Naga solution peipat rabe ze close ze peu ra hangge nang gu de lei ze pa ne rang de lei. Zai NSCN IM General Secretary Thuingaleng Muivah ne India gu governmentme je salia gai ze zai pau gai ze anui Naga ma aize Naga solution peipat nchi gai ra hangge India governmentme ze close ze peipat ze nchi gai ra hangge lunei ze lamui lei ze rang gai de lei. Zai nji kum, kum 2021 Ndikeu zie 4 mai ge Nagaland Mon District ge civilian hang 14me je Assam Riflesme nai Indian Armyme ne capture nibe ndeu ge Army Chief General Manoj Pande ne sa ze investigation na luai de lei kagene penui je kesabe ngkau ne pei ra mei kacheube ze pie le lamui rei lei ze kacheu lei. Mon District ge Konyakme hang 14me je Assam Riflesme nai Indian Armyme ne capture nibe ndeu ge investigation na luai gai de lei zai pe gu investigation luai dibe gu du India State Governmentme dage pei gai ne lei ze kacheu lei. Kagene ngkau ne penui je kesabe pei ra mei kacheube ze chuna penui decide tew ze lamui rei lei ze sa lei. Chipaime ramme chau gume Standard Operating Procedure and Guideline chai sui mak ze laleu zai na, chipaime ramme gu guideline benai rule chai sui ze penui je military law gu gene action lu gu lei ze Army Chief General Pande ne sa lei. Aize tat tibe kum nji kum 2021 Ndikeu zie 4 mai ge Mon District ge Konyakme hang 14me je Assam Riflesme nai Indian Armyme ne capture nibe ndeu ge investigation lu ra hangge Major General rank officer ne aize tei ku de lei. Zai India gu IMD, Indian Meteorological Departmentme ne sa ze North East State ge tingrui rabe ze zie lang mengeu ne ruindo dai gu lei ze kacheu lei. Zai aize tingrui berun mak ze tingkai guibe zai tingka kecheibe, aibe ramme du wang gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene North East State ge bamme leine ze tingrui zai tingkai guibe zai tingcheibe zai natiri wangbe gene nting ra hangge IMDme ne rangtua gai de lei. Zai Rajasthan ge namai keu Kepeikeu zie 11, 12, 14, 15 lungge tingchie ne lum ze bam gu lei ze kacheu lei. Zai Madhya Pradesh ge du Kepeikeu zie 11, 13, 15 ge tingchie ze lumsang gu lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Maharashtra, Uttar Pradesh, Haryana, Delhi, Punjab, aibe ramme state ramme ge du tingchie ne chie ze lumsang gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne Manipur ge hekape ze kecham chambe pui lakh 1 pemi crore 1 riabe Asia Loktak nggeuki ge, Asia Loktak hezai ge mpat kai de lei ze kacheu lei. Zai airun mak ze CM N Biren Singh ne sa ze Loktak Lake gu surrounding ge development pungchu ra hangge crore 15 du approve tew gai de lei ze kacheu lei. Zai chuna rangkang kechak rangkang teitatew nibe ze crore 2 peirei teitatew ne lei ze kacheu lei. Manipur ge tingkum lungge aize heka nggeuki ge kaibe ze pemi crore 400 media tingkum sangne kai lei ze Manipur gu Chief Minister ne sa lei. Aigene namai Kepeikeu zie 12 kum 2022 bamai hegi gu Zeme News ma nsa luai gai de lei.